کاک فرەیدوون، خوەشکان شاد، ئیمە یە چشتێک، یە فترەیەک تێدە خەیاڵمە و ئیمە فرە باس کردیمن، وەلی نەچیمە بان یە باسێک مهمە فرە لەم مجتەمەع. باس، چویش نەبێت، سەقافەت، باس خوەنستن، باس تەماشاکردن کردیمن تەلفزیۆن فترەی وەتیمن چوی بی، ڕادیۆ چوی بی، وەلی ئێ عاڵەمە چوی هەن بردنە سەر، جەریدە چوی خوەنین. کتاو چە بی ئەوسا؟ من توام باس ئەوسا بکەیم تا باریمێ کەمە کەمە باریمە ڕێ ئیسە. بەڵێ. ئەوسا خو ئیمەیشم یانێ لە بەغدا چەند جەریدەی بی. خاس. جەریدان بلاد بی، یەکێ زەمان، زەمان و بلاد، بلاد. یانە زەمان هەن بی، یانێ وەرجە سەورەی 14 تەموز. زەمان مەلەکی. مەلەکی بی. چەند جەریدە بی کاکە وەتیت؟ چەند جەریدە بی؟ وەڵاهی وە فکرم نییە چەند جەریدە بی، بەس یانێ ئیمە وە یانە ڕەسیمن. بەس مجەلاتیش بی، مجەلەی حەبەزبوز وتنە پێ. حەبەزبوز. ئا، بەڵێ. هەن حەبەزبوزن، نوکتە بی و، من بی، یانێ ساخر بی. ئا، ساخر بی. ئەوە فرە چشتێل، یانێ حەتا قسە وە حکومەت وە شەقە و وە خەنین و سخریە و هە نوری سابت. نوری، ڕئیس تەحریرە نوری سابت بی، خۆ. خاونەگەی. خۆ. ئا، مەسەلەن شاعرەگانمان گشتیان، مەسەلەن ڕسافی جەریدە داشت، لە جەریدە نووسا، ئیمە زیاتر ئیمە جەریدە کوردی نیاشتیمن. نیاشتیمن. بە جەریدە بەغدا، ئیمە لە بەغدا هەنی کردن عەرەبیەگە بی، حەتا ملا عەبود الکەرخی خوەی جەریدە داشت. بەڵێ. یانە ئەی جەریدەلە بین مەشهور بین. ئیجار چە بین؟ جار بی قسە وە حکومەت کردن بڕینیان. بڕینە. بەسانیان تا مدەیەک ئمجا یە جاتر. بڕینیان یە جاتر. ئیجار تا وەختێک سەورە هەن بی، یان شۆرش 14 تەموز بی. ئیجار جەریدە تر دەرچن. جمهوریە. هن ئەحزابەگان. هن حزبان، حزب شعب، طريق الشعب داشتن. طريق الشعب، اتحاد الشعب ئەوەڵ ناوی بی. ئا. داخم جا بیا طريق الشعب، وی آخر ناونان طريق الشعب. بس خو ئەوەڵ اتحاد الشعب ناوی بی. خاس کاک فرەیدون، طباعەگەی چی بی، وەرەقەی چی بی؟ وەڵا، خو ئەو وەختە طباعە فرە زەحمەت بی. خو ئەمە یان زایی چە کردن، مەسەلەن ئەوەگە هاتن کرد، یانێ وەرجە طبع خەبیر بی، هەن وە سرفت، یانە ڕساس. ئا. هات، حرفان هاوردن، حرف حرف نانە قەی یەکەو تا یەک کەلیمە کردن. ئا، چەن مەسەلەن نیشت، یانی کارێ فرە زەحمەت بی. ڕوژانە بی کاکە؟ ئا، ڕوژانە بی، هەفتانە بی، ڕوژانە بی. بەس ئەوانە کار کردنە لی، یانە کاریان خاص هەن بی، یانە اختصاصی یە بی. حرفان نانە قەی یەکا و گشتی تا کردنە جەریدە. باوەڕ بکە کاکە خومان جەریدەی کوردستان داشتیم وە کوردی و ئا، جەریدە کوردستان خومانە، نە وە، نە کوردستان. یەکم جەریدە کوردی وە زوان کوردی بنیسیە دەرچک لە قاهرە طبع کریا. بەڵێ. جەلادەت بەدرخان و یانە هەنێ کردن، بەڵێ، ڕێز بە تەحریری کردن. ماڵ بەدرخان. هووز عائلە بەدرخان. بەڵێ. ڕوژ 22 نیسان 1898. بەڵێ. یە تاریخ سەحافەی کوردی ئەوەس. مە وەختی، بەڵێ، بدەم شانازیە پێ بکەیم، احتفالە پێ بکەیمن، ئەو ڕوژەسە، 22 مانگ 4، ساڵ 1898. خو توان باس ئەوە ڕام بکەی، چە لە تی نەشر کردن، چە نویسانە؟ وەڵا مە دێریمە. ئەگەر نسخەی لە مە دێریمە، نسخەی، طبعا نسخەی مەطبوعەگە لی دێرم، من نییە. خۆ. و ئەوەک نسخەی خوەمیش ئیسە کوانە بێنن، ساڵ 70 کریاگە. بەڵێ. یانی 70 تا ئیسە. تا 70 من لە هەزار. نە، نە، نە. تا 70 من. یا هەن دکتۆر ئیحسان فؤاد، خدا ڕەحمەتی بکەی، چی لە هەن گەردیە شوونی. ئاخر یا ئەوەڵ جار لە مەسر دەرچگ. دویاخر چێ ڕا لەندەن. لە لەندەن دەرکردنێ. ئیجا بردنێ ڕا، یعنی سی چوار دەولە گەردی، لە محاربەیش کریا. و طبعا ممنوع بکریا ڕا دەولە عثمانیان، قسە وە عثمانیان کرد. مواضیعەگانی دینی بی، شعر بی، سیاسە بی، یعنی مواضیع اقتصاد لە تی بی. کاک، یە جا بەیانە ڕامان دێدن، یە چەنی مهم بویە، سەحافە چەنی مهم بویە، تاگەر ئەوەڵ چشت ئێ جەنگە لە بانی کریا، یە خوەی جەنگە، ئا. تو وەخت لە مەسر دەچی چێ ڕا لەندەن، یا دەچی ڕا وڵاتی، یە جەنگە، یا حربێگە یا. ئا. خاس چەنی مهم بویە، ئەی کار و یانەیشە چەنی مهم بویە، محاربەی کردنە. خوەی ئێسا چ ئاخر تەئسیری داشت لە ملەت؟ طبعا، یان تەئسیر هن بی، یعنی سەوری بی. یان دائما ڕان مەطالیب کوردن نەشر کرد، قسە کرد، شعر شعراگان نەشر کرد. هەن مەدەمە درم، مجموعەگەی درم. بەس دواخر، یمکن فواد حەمە خورشید، یمکن ئعادە کردن، یە جاتر، بەس ئضافە کردە بانی. یانی سی چوار عەدەتر ناسە بەڕێ. خاس، ئەوە کاکە منێ تا بیش زەمان مەلەکی ئەو متەداوەل بی. نە، مەلەکی نەویە، یا زانم 1800 مەلەکی ئا، 1800 ئا، تا وەخت دەولە عوسمانیە لە ناوچە چی. ئمجا ئنگلیزیەل هاتن لە عێراق، ئیجار خوەیان لە کوردستان جەراید دەرکردن. من مەقسەدم ئەوەسە ئا. لە شوون بیەم زەمان مەلەکی ئا. بیشیم لە شوون ئنگلیز و هات لە عراق دەرچین، لە شوونی هەم جەریدە بی. جەریدە بین. ئاخۆ مەگەر بەس باس بەغدا بکەیمن. من باس بەغدا تۆ مەڕام بکەیم. ئا، باس بەغدا دواخر دوای 14 تەموز یا 14 تەموز ئیجار حزبان گشتی جای وتم اتحاد شعبی، تاخی دەرچ، وسا برایەتی تاخی بی. تاخی. ئا، تاخی دەرچ، یانە جەریدە تر بی ثبات ناوی بی. جەریدە یانە مە ها فکرم داندانێگەلیان، هەم بلادی تر دەرچگ، هەن، یونس ڕاوی بی، عانی بی، جەریدە دەرکرد ثەورە ناوێ نا، ئا. ثەورە بی، یانە مجموعە هەن بین، یان مجلات و جەراید دەرچگ ئەو وەختە. بەڵێ. ئا. ئەوە کولی مەحەزەب بین. ئا، خۆی دی هەر حزبی و هەر جەماعەیەک ئا. نە هەنیش بی، یانی جەریدە بی، مجلە بی دەرکردنە، مەتەلەن جهاد ئێسا حەبەزبووز هەم دەرچگ. دەرچی ئا. خاس کاک، یە طریقە توزیعی چی بی لە ناو، بیشیمن ناو بەغدا؟ جەناب حتمەن ئەو وەختە یەک سنی داشیدە. من مناڵ بیم بەس، دیدە حتمەن. باوکم دائما جەریدە هاورد ئەڕان بخوەنێ. ئەو یانی مەوقە ئا، ئا، ئەو وەخت جەریدە هاورد. یا 58 و 59 لێوا. ئیسە ئیمە ها فکرمان تاگە ئەو ڕوژەیلە مەکتەبێ سەباح، خۆی ناوی سەباح، لە ژیر ئەشبیلیە، چاخانە ئەشبیلیە، لە وەراوەر سینما فەردۆس. یە مەکتەبەی بوی، من فکرم تیەێد، مناڵ بیم لە هەفتاگان، چیم لە لای ئەو جەریدەی سەنیمن، بردیمن، وەڵا هەر ئەو مۆقە دی عادەتی بی هەر کە جەریدە نا بن هەگەڵ، ئەگە وە ڕوژ دی امکان نەی بخوەنی، هاوردەڕێ ماڵ خوەنستێ. ئاخۆ لێوا بین، ئا. ئەو مۆقە من باس توام بدایە ئا. جمهوری، ئا. لە کورە فروشتێ، چی فروشتێ، ئا، ئاوە پێ گەردی. ئا، ئیسە فترەی بی، ڕاستی یانێ، فترەی بی، هەر دایرێک مجەلێک ئەڕا خوەیان دەرکردن. خاس. مەتەلەن ئیسە م درم لە ماڵ. مجلە، ئەرشیف خاسی درم من مجلات. یەکێیان هن مەتەلەن سکەکە. خاس. دایرە سکەک نییە، ئا. و سکەک الحدید. ئەوە باس کار سکەک کرد و باس، نە، کار ئەشکال ها ناوی مجلەگیان. یعنی مجلە دوینی گشت چشتی ها تی. بەس کی دەرێکە، سکەک الحدیدی عراقی دەری کرد. خاس. ئا، مەتەلەن نەفت. وزارەی نەفت. وزارەی نەفت لە زەمان مەلەکی مجەلەی داشتن فرە ڕاقی بی، ئەهل نەفت ناوی بی. خاس. ئەهل نەفت. یانە خوەیان، حتا طبعەگەی و هنەگەی یمکن هە لە عراقیش نە، بەس فرە مجەلەی هنی بی، مرتبی بی، و گشت مواضیعیش تی بی. یا مواضیع مختلف، یعنی نە بەس باس نەفت کاکە. بکەی و ن بکەی. و لە شوون ساڵ 58، ئا، فقط جەریدەی عراقی لە ناو بەغدا بی تاگەر عەرەبیش هات؟ ئیسە ئیمە لە هەفتاگان مەتەل جەراید کوەیتی هاتە عراق، جەراید مەسری هاتە عراق، مجەلات مەسری هاتە عراق. ئەشکال بی. مجەلات مەسری هەل هاتنەسە عراق. هات. مجەلەی مسەوەر مەتەلەن. مسەوەر ئا، قەدیمە. مسەوەر عەدەدێک دەرکردنە بەس لەبان سەورە عەبدولکەریم قاسم، وەختی سەورەگە بی، ئا. عەدەدێک کامل، مەردم وە واستەی ئەوە زانستن عەبدولکەریم کیە، داڵگی کیە، باوگی کیە، لە ناوی نووساوگە. بەس طبعا ئیمە تەرە ئیسا خوە وسا حکمێک بی، وتن القاهرة تؤلف، بيروت تطبع، بغداد تقرأ. تقرأ، یعنی ئا. ئیمە لێرە خوەنسیمنە. یعنی فە مجلات هات، مجلەی عەرەبی کوەیتی، لە شەسەگان. مجلەی عەرەبی کوەیتی وەختی عەرەبی کوەیتی موجودی، مەجالس هات. ئەحمەد زەکی، نە، هیچ مجلەیەک تا ئیسە ناتێ وە ڕەئی مە، یعنی نەزانم. طبعا هەسا ئینسان ڕەئی دێرێ، جزء مخاصر هەسا. یا مجلەی عەرەبی، ئەوەڵ کی تنی بی، ئەحمەد زەکی. ئەحمەد زەکی وەخت خوەی مدیر، رئیس تحریر مجلەی هلال بی. خاس. هلال. هلال مشهور بی ئەوسا. هلال و مختار ئەی دوانە نییە، ئەی دو مجلە ثەقافەی مەردم گشتی وە وانەوە بی. یعنی عەرەبی طبعا. مە ئەڕێ ئەوە باس کەم، کاک فرێن، توام بڕەسم بیشم ئینسان ئەو وەختە، ئیمە کە فکر زانیم بیشم ئینسانەیل مثقفین، بیخەیلەوە زندگیان فرە سەخت بی، ئا. معیشەتان زەحمەت بی، وەلێ هەم فکر ئی کاروبارە کردن، بخوەنن، ئطلاع بکەن لە ما بزانن چە هەسە لە عاڵم، چە سەردایە، چە ڕویدایە، لەوا چشتەیلیش بی. چشتی وەسەر خۆم هات، یعنی. مە لە سەف یەک متەوەسط بیم، دویم بیم، هەلە وەڵە واز داشتمە مجەلات و چشت. فە یەکی قەومان بی لە بەغدا کار کرد. ئەمر خودا کرد. فە یعنی مناڵ بیم، چویمە ڕا لای جای من، جاخ گەردیمە قۆمەیلمان، دائما گەردیمە پیانەوە، یعنی هەن نەم، یعنی. وەشێ جار جار بچم سەردام لە ئێ. یە جار چویمە لای ڕبع دیناری دا پیم. خاس. و یا من یە توا من ئەوت نەبەرد. من چە سەنم؟ ئەوەڵ عەدەد مجەلەی عەرەبی سەنم. مجەلەی عەرەبی سەنم وە 120 فلس. ئەو وەختە وە 120 فلس بی. نیمەی ربعە باڵا. نیمەی ربعە باڵا کرد، دامەسێ مجەلەی. و دریمانیش. سە درم فرە مجەلات و چشت، الحمدلله فرە درم. مجەلەی طبیبک؟ طبیبک. طبیبک موجود. طبیبک سوری بی، سوری. یەک بیشم من 50 عەدەد داشتم، گشت دامیان. مجەلەی مختار. خو بەس تەقافەمان ئیمە گشت، یعنی متەقەفین ئەو زەمانە، گشت لەبان مجەلەی مختار بی و مجەلەی هلال. ئیجار ئێ عەرەبی کوەیتیە هات و مەجالس هات و یانە، مەجالس هات، هاتن. دستور بەس هات. دستور هات. بەس کل العرب هات. ئەساسەگەی هلال و مختار بی. هلال عەرەبی بی، گشتی عەرەبی یان مەعنێ. بەس مختار، وتنە پێ مختار من Reader's Digest. یان مجەلەی ئەمریکی بی، Reader's Digest ناوی بی. بەڵێ. لە Reader's Digest تەرجەمەی کردنە ئەرا هەن، کردنە عەرەبی، ناو نان مختار. یان گشت عەدەدی من مختار سەنم و هلال نەسەنم، بەس مختار سەنم. کاک فرێدون، مە ئەڕای چە هەم جارتر ئویشم و ئەڕای چە باس ئێ کارە کردم. خوەم لە سەف چوار ابتدائیەو جەریدە سەنم. جەریدە سەنم، اهتمام وێ کارە داشتم، یان حەز کردم بخوەنم. ئیسە وە داخەوە دوینیدن مناڵ ڕەسیدە متەوەسطە مەرحەلی نیەزانی بخوەنێ و نیەزانی نیەزانی بنویسێ. یە مشکلەی فرە گەوراگە. تا بزانم ئعلام و جەریدە چ تەسیری دیریدن. باوەڕ بکە ئەوسا اهتمام وە ڕیازە کردیم و وەرزش بویشیمن، جەراید ئینگلیزیش هات، فوتبۆڵ فەرەنسی هات، شوت ئینگلیزی هات، ئۆنز فەرەنسی هات، وەتەن ڕیاضی، سەقەر، یانە گشتی هاتنە ناو عراق، گشتی متابعەی ئەی شان ڕیاضە چیشتە کرد. ڕیاضە کرد. بەڵێ. ثقافی بی وەکو خوەیشکان شاد وەت، طبیبک هات، کل العرب هات، سیاسی بی. ئەی چشتەیلە دیمن، جەریدەی سیاسی کوەیتی هاتە عراق. ئەهرام مەسری هاتە عراق. ئەخباریان، ئەخبار هاتە عراق. مەسری. یانە گشتی هاتنە ناو عراق. جەریدەی خۆمان لە هەفتاگان وەختی دیمن، ماعەدا قادسیە لە هەیشتاگان لە شوون حەربێ سەدام وەل ئێرانە هات. وەرجە ئەوە داشتیمن ثەورە و عراق، جمهوریە داشتیمن. و ڕیاضە هەن، یاڕۆن. مجەرد ڕیاضە، ئۆلمپی. ڕاسدیش داشتیمن. ڕاسد دی ئەوە هەفتانە. مستەفا فکەیکی بی. ئەوە هەفتانە بی ڕاسد. ئا، ڕاسدیش داشتیمن. کل ڕوژ یەکشەمەی دەرچێ ڕاسد. هەفتانە بی. دیدن ئەیانە وەختی دیمنان، ئینسان فرە لیان سەن. ئینسان ماڵ بێ جەریدە نەوی. باوەڕ بکە، جەریدە هاوردی خێزانەگە ئەگە اهتمام داشتن گشتی خوەنستن. خوەمانیش لە مەدرەسێ ئەراتیمن خەرجیەگەمان، هەم مەکتەبات موجودی، جەریدەی هاوردیمنە ماڵ، لەو مەجەلێگە هاوردیمنە ماڵ و ئەخوەنستیم. والله کاکە من وە چەو خوەم دیمە ئەی کار، وەتم اهتمام فرە وە جەریدە داشتم. جەریدەی جمهوریە ڕوژ دشەمە ملحەقی وەلیا بی، ملحەق ملەوەن. باس ڕیاضە کرد، ملحەقی کامل دو سەفحە بی، باس ڕیاضە وەل جمهوریە. مە کل ڕوژی مناڵیم وەتم چیمە لای مەکتەبەی بی لە ثەورە قەدیم. مەکتەبەی بی، جەریدە وەلیان داوەزانم، سەفتیان کردم ناو کوشکە تا سەرە بکەفیدە پیم جەریدە حاصل بکەم. حاصل بکەم. چونکە ئەوقەرە ازدحام لە بانی، عالم دەوری گرد، نەتوێنسی حاصل بکەی ئەگە ئی کارە نەکردایدن. زەحمەتی. فەن کوشکیگە کردن. کوشکی بی. کوشکی. بەس دنیاگە ئاڵشت بی. بەڵێ. یان دوای ئمە شەفەق هات واز بی لە بەغدا. ئەوە دی لە شوون سقوط. وەختی شەفەق واز بی، شەفەق ئیمە ئەوەڵ هەر رادیۆگە بی. بەس دواخر کاک عەلی فەیلی یادی وەخێر، ئەو وت بیلا مجەلەی بکەیمن ناوی بنەیمن فەیلی. مجەلە. مجەلە کردیمنە، یعنی مجەلەیگ بوی هەم لەبان سەرف کریا، یعنی مجەلە وەرەقەگەی خاس بوی، مواضعان گشتی هاوریان، لە مەردم گردەو کردیمن، یا ڕامان کل کردن، یا هاوردە ڕامان مواضع. کاکە باوەڕ کە گوڵ سووش داشتین؟ گوڵ سوو؟ گوڵ سووش، گوڵ سوو وە کوردیەو بوی. بەس ئیمە ئەوەڵ مجەلەی فەیلی بی. دواخر ئمجا گوڵ سووش کریا. ئیجار دواوە ئمجا مجەلەی تر داشتیمن، ئارا. ئارا ناوی بی. فە مە مەقسەد باسمان. کاکە بوەخش دەمە ناو قسەدا لێرە. وەرجە یە بڕەسیم لە شوون ڕوخانن ڕژیم بەعس بویشیمن، لە ساڵ نەوەتەگان حەتمەن جەنابت ها هویرت مەجموعەی جەریدە دەرچی، تەقریبەن عودەی ئشراف لەبانی کرد. نەبض شەباب بوی. نەبض شەباب بوی. لێ جەریدەیلە بوی. ئێ جەریدەیلە وەختی بوان، یعنی یەک هەدەف سیاسی وە پێ داشتن. ئیسە بیلا پیاڵە چای بخۆم و تێم و باسی کەیمن وە شکل گەورای و چیمە ناو باسی. چایەگە حاضرە، بزانیمنە. کاک فرێدون، وەرجە یە چایەگە بارنە ڕەمان وەتیمن لە فەترەی نەوەتەگان قەیری مەجموعەی جەریدە دەرچی، جەریدە سیاسی بی حەتمەن، چوینکە وەختە ئەو جەریدەیلە خوەنسی، بابل دەرچی. بابل. ئا دەرچی، دوینی باسەیلی کرد جاران کەس نەتوێنست باسی بکەێ، لە فەترەی هەفتاگان و هەیشتاگان کەس نەتوێنست ئی باسەیلە بکەێ. ئەمڕوو باس خراوی وزارەتی کرد. لە حیات عراق کەس نەی باس خراوی وزارەتی بکەێ. یە خوەی ئەوان هەدەفێ داشتن، هەدەفەی سیاسی بی، بێن ئیمە دەوڵەت دیموکراتیمن. ئەیە هەدەف لەی چیە. وەلی هەرکە لە باقی عاڵم ناوێ باوەردا، زوانی کیشا. فقط جەریدان یارو خوەی، نە جمهوریە، نە ثەورە، نە قادسیە، نە عراق توێنسن باس ئی کارەیلە بکەن. فقط جەریدان عودەی خوەی توێنسن ئی کارەیلە بکەێ. ئەیشە فەترەیگ بی غەرەز سیاسی داشتن. داڵگ حسێن، ت فەترەی هەیشتاگان و نهایە هەفتاگان بویشیمن کە گوێتی بیدە، ئەوسا چ جەریدە سەنی، چ مجەلێ سەنیدن، چ اهتمامی داشتیدن؟ یا دوێتەیل ڕەفیقت چ اهتمامی داشتن؟ کلمان کە دوێت ئەوسایمنە لای ئەکشاکێلە هەر کەو خەرجیەگەی شاردویە و حەزە کردیمن، لە ما حەزە کردم لە مەجەلێ بوردە. بوردە خەریطە لە ناوی و فەسالات و هەفتانە ئەسەنمێ. مەجەلێ عەرەبی ئەسەنم. طبیبک باوگمە هاوردێ ئەڕێ ماڵ، ئەوەتە پمان بخوەننێ، استفادە لێ کەن. جەریدەیشە باوگم هەر رووژ ئەڕێ ماڵە هاورد. وەسیلێ تەرفیه نیاشتیمن، تەثقیف و تەرفیه. دو غەرەض داشت ئی جەریدە، تەثقیف و تەرفیه. فە نیاشتیمن وەسیلێ تەرفیه. کل عەمودیگ شکڵی بوی لەێ جەریدە. تەرفیهەتی بوی، تەثقیفەتی بوی، قسیە سیاسیەتی بوی. حتی جەریدان لە سەفحە ئەخیر بی منەوعات بی، فەن بی. فەنی، اقتصاد، اختراعات، کلی ئلمام داشتیمنە پێ و ئەخوەنستیمنێ. خاس. دی دویای وە تەلفزیۆن و مەجەلات، یەعنی، کەمە کەمە ڕوی وەرەو کەمی کردی. کەمی و دی هەلئان ئەسڵەن کەس حەز نێری. ئەڕێ وە کەمە کەمە، داڵگ حسێن بوەخش قسیەت بڕم، ئەڕێ وە کەمە کەمە ثەقافە و کتابە و خوەنستن، نویسانن و خوەنستن وەرەو کەمی چێ، وەرەو انحدار چێ، تا رەسیمە طالب رەسیدە مەرحەلەی کلیەت و ئەخطا ئەملا دێرێدن. ئەوسا ئیمە نیاشتێ. نیاشتێ، ئەساسی وە قوەت. عەیب بی چوین شتێ دێ. ما کاک فرەیدون بامەوە ڕێ جەنابت جارێ تر، ئەیە لە باس مجەلە و جەریدە و ئەیانە کردیم، کە وە رووژانە لەو کتاوەیلە چ کتاوێ هاتە عراق؟ وەڵا هەر کتاوێگ، یان وەل خەت، یان چەن چێ زەمان، ئاخر مە خۆ زانی عراق سێ چوار من بی، یان مەلەکی بی، بی عەبدولکەریم قاسم، بی عەبدولسەلام و عەبدولڕەحمان و جا بی بەعتی و بی هەر فەترەیەگ خوەیان داشتن. ممنوعات خوەیان داشتن. خاس، ئەکید. ئا، یانی مەسەلەن کتاب بی، یانی مە کتابێ هەسە ناوی عراقە، العراق. هن حەنا بەتاتۆە. خۆ. حەنا بەتاتۆ، العراق. ئێ کتابە سێ جزئە. مە یەکێ ڕەفیقم بی، ئستادە لە کولیە، خوەی دکتۆراسە. نایە ناو جەریدەیگ و هاوردێ ئەڕام، تا کەس نەوینێگە، ممنوع بی. ممنوع بی. بەس طبعا ئیسە بچوو بچین وە دەرزەنە لێ بسین. بەس ئەو وەختە مەدەن چیشتە یعنی وەل نظام سیاسە وەل نابی. وەل جەو عام بزان چوی بی ئەو کتاب ئەو وەختە. یە چیشتیش ها فکرم تەمام. وەختێ تەئاخی بی، جارێمان لە 11 ئازار، کوردەیل خۆمان گشت تەئاخی تواسن. سەنیمن، ئێمە دائما تەئاخی سەنیمن. یە ڕۆژ هن کردن، هاتن چە کردن، المؤسسة العامة للصحافة. خۆ. المؤسسة العامة للصحافة، یە جەریدەگە ئەگەر نیە دەرچوو ئەر موافقەی وان لەبانی نەوگ. امجا تەئاخی مقالەی دەرکرد: الصحافة أمام مقصلة مؤسسة الصحافة. بزان. الصحافة أمام مقصلة الصحافة. لە کام عهد بیە کاکە؟ لە عهد یانە، هن، بەعتیەل بی. عهد بەعت. وەرجە لە ناوچنەگەیان. لە هەفتاگان طبعا. باسەکان لە هەفتاگان. ئجا ڕقابە زانی چە کرد؟ مقالە لە ئەوەڵێ تا ئاخری دەرچێ جەریدەگە و مقالە کوشیاسە. یعنی سەفحە چەرمی، ئەو عەمودە سفر. سفر، ئا، سفری کردن وە دەس خۆیان بی. هاتن موضوع بس عنوانەگەی مەنی: الصحافة أمام مقصلة مؤسسة الصحافة. و نەتیجەگە ئەیەسە لە خوار. نەتیجەی گشتی نەزانم کی نووسیاگە خوەنتە، ئەمجا کاتبێل خاس داشتیمن. نە تەئاخی جەریدەیگ لەو جەریدەیل وە قوەتە. یعنی لە عێراق یعنی هن بی، یعنی کەفائات بی. یعنی من مدرس بی داشتیمنێ، یعنی تەماشا، یعنی عەبقەری بی. عەقڵمان وەلیان بوو. یعنی یەکێ داشتیمن، خدا رەحمەت بکە، عەبدولئەمیر الوەرد وتنە پێ. یە مدرسمان بی لە ئعدادیە. یە ئیقرە معلومات داشت، هنە پی بیمنی، ما یعنی خوەمان متأثرە پی بیمن. ئینبهارە پی بی. ئا، لأنه چەسە یە لە گشت چشتی فامس. لە گشت چشتی، حتی یە روژ یکی خوی منجا هن بی، یعنی اهتمام نیا خوی، ریشی و منم خربت بی، خدا رحمتی بکە. لکن معلومات. یە روژ وتیمە پی، وتیم تو چە کەید؟ وت لە عطلە ما هام لە ماڵ نیە دەرچم. ئەیەم کە سبات مە. مدرس بی خوی. وت یە نیە دەرچم. بەس چە کەم، هە خوەنم. یەکی وتە پی خاس وەختی شەکەت بوی چە کەی؟ وت مجلە خوەنم. و یە هنمان کرد یعنی. یە رووژ طالبێگ پرسی لە بان نزار قەبانی. من دەمەکە وتم یە نزار قەبانیە، تە پرچی دەرێتە تەماشای بکە. دەرچگ شعرێگ ئەڕامان وت لە هن، قصائد متوحشة وتنە پێ. نە هن وەڵا. يوميات امرأة لا مبالية. یەک لە دیوانەیل نزار قەبانی بی، تقریبا ممنوع بی لە عێراق. یە گشتی، وتم، یە چە مصیبەتی دەرچێ. ئاخرەگە وەرجە چەند ساڵێک، یعنی، لە نەوەدەگان یە جا دیمێ لە هن، لە باب المعظم. مامۆستا، ئەوە مستەوای مامۆستا بیە. حتما تەسیر درێ لە بان تەلەبەگانیش، تەلەبەگانیشی وەی جور وەخت تأثر وە ئەی بوون، حتما وە مستەوای بەرزگ دەرچن. کەی توێنیدن بویشین مامۆستا جەریدە و مجلە وەرەو کەمی چی؟ یعنی ڕویەو خوارەو بی. خوەی دی وەرەو کەمی چی، چەنی ئێ هنە مۆبایلە هاتە عەمەڵ و ئێ ئینتەرنێت و چشتە. باوەڕ بکە مامۆستا. ئێ تاثیر کرد. باوەڕ 100 لە 100 ئەیە چشتی ئێ ڕاسە. تاثیر کرد، بەس 100. باوەڕ کە وەرجە ئەیە وەختی لە وەخت ڕژیم بوێک، وەرجە ڕوخانی بویشیمن، هەم وەرەو کەمی چی، چونکە دی عاڵەم ئەیە نانی نیە. باوەڕ پێ نەکە. نەخوەنسیمن. باوەڕ، جەنابت وەختی باس کردی، وەتی نەخوەنس مەسانە. نەخوەنی. من جەریدە زەمانە ئەبەد چە بخوەنم؟ ئیدەن یعنی، دی وەختی وەرەو کەمی، هەر لەو وەختە وەرە، بیشیم لە 90ەگانەوە دی وەرەو، لە 80گانە وەڵا. وەختی بەیانی دەرکرد وەت لە ئێران ئەوقەرە نەفەر کوشیان، لە ئیمە یە زەخمدار دیریمن. خاس وەختی چی وەخت خۆ سەرگی یە خۆری لەو یە چاتیە. یە قەشمەری وە عەقڵ مکردن. ئا، خۆ یەسە. یعنی بەشەر ڕەسیە قەناعەتی و گووڵ نەخوارد. ئا. بەشی گووڵ نەخوارد. دی وەرەو کەمی چی. وەختی یە جا عودەی نەشر کردو و توی ما و پەتاقە تەموینە گوم تەموینەمان گوم بیا و دی ئاردوگن نەیریمن و لە ماڵ. ئەی خاس ئەو یە وە تۆ قی قانع بکەی، تا قۆمان دینی وە لە شار. ئی خاس، ئەیە دی وەرەو کەمی چی. ئا. ئەو مەوقع دی وەرەو کەمی چی، جەریدە کەس نەسەن، وەرەو کەمیەو چی. باوەڕ بکە مە ئەوسا دیم تەوزیعی لەبانیان کردن، هەرکە بەعسی بی باوەڕ کە جەریدە ثەورە بسەنێ. سەدەسەد بە چونکە، ئا، حزبی ماڵیان بیەوە، بخۆنیە. جمهوریش هن عراق بی گشتی، میشی من جەریدە شعب و عراقیش على اساس هەنی گشتی هن خۆیان بی. على اساس عراق، على اساس هەنی مە هن کورد بی. ئا، ئا، زانم. عراق هن کورد بی، نەسرەڵا داودی. نەسرەڵا بی. نە، ڕەئیس تەحریری بی، على اساس بەس، یانی فەحواگێ ئەبوو مستەفا، یانی فەحواگێ دی. فەحواگێ نەفس فەحواگێ. ئا. گشت هەر چوار پەنج جەریدە نەفس چشت. نەفس چشت بی. ڕاست. یەکی بخۆنیا لە جیای پەنجەگە. ئا. خۆی زان چێشە، یعنی چە شکنیک، یعنی ثقافة شکنیک. وشی الالتزام. الالتزام عدو الكاتب أو عدو الشاعر. خاس. یعنی، التزام یا وەخت تەقییدی کی. نا، جەبر بکە، بیشی تێ لەوا بنویس. بنویس، ئا. یا برام بم، من ئەوەم یەزان بی، یعنی یەش و عەقڵم چە بنویسن مەڕات، درۆ ڕاد بێم. مامۆستا، ئیمە دیریمن، دوینیمن لە مسر جەراید معارضە ئیشنە پیان. ئا. داشتیم لە عراق چوی چشتێ؟ نا، لە حەیاتی نەوێ. ئیسە بایدە بان حەقیقە، ئیسە ئەی وەختە. ئا. یعنی طبعا نظامێک دیریمن گەنیش دیری، خراویش دیری. لکن یە چشتێ لێ خاسە، دموکراتیە دیریمن، هەر چی توای بنویس. ئا. هەر چی توای قسە بکە. یە ئینکاری نیەکریە. من حەقم نییە هەر حزبێکە، یا کیە، یا چەسە. وەلەو بەین ئەحزابان خوان، بەین خوان نین، یعنی خۆیان زانین. ئیسە تەلفیق زۆرە. حەقیان یەک باڵگەری. متوافق بەس نین. بصورة عامة، هەر کە ڕا خۆی قسە کە، نووسنێک، ئیسە بچوە متەنەبی، هەر کتابی توای بسین. کتاب نییە مەمنوع بوو. ئیسە کتاب نییە مەمنوع. نا، نا، کتاب نییە، مذكرات صدام حسين. هەر چی خوازێ. باس تەفاسیل حەیاتی کردن. مەکتەبە چشت مەمنوعاتی نییە ئیسە. وەلەو مەکتەبە نەمەن. مەکتەبە کەم بوو. خۆ چەش بیمن، مە کتابەگە هن عێراق، خۆزەو بخۆنینێ. بەڵێ. ڕامان هاوردە، کوڕە ڕەفیقم ڕام هاوردە، وە جەریدە لفێ کردی و وە دزیەو هاورد دایە پیم. ئا. یە جزء خلاص کردم، چی ئەو جزء ئەڕام هاورد. یە خوەی سێ جزءە. دویاخر دویای سقوط ڕەسەن سەنمێ مە کتابەگە. یعنی یە، یعنی شکلێک حەنا بەتاتۆ باس نظام کەێک، ئەی عراقی نەتوێ، زوانی برین ئەگەر لەوا باس بکردا. یعنی تو تەسەور بکە هاتێ چەسە ناو دارێ مخابراتە ئەو وەختە. یعنی خوەی حەنا بەتاتۆ چەسە ناو دارێ مخابراتە. خاس چەسە ناو سجنیان، چەسە ناو، خاس کی ئەوسا بتوێن بچوە ناو، بێگە خەی قاپیەی دارێ مخابراتە. ئەمجا ئەبوو ڤیان یە هەر ئەنووسیا، لێفەنە ئەنووسیا، ئا. حەنا بەتاتۆ. ناکردێ فەن طعمیگ ئەرێ ئێ بەشەرە، هەر کێ خوەنیدێ، هەر کە فەن طعمیگ وی، یعنی حس کەم یە طعمیگە. خوەی حەنا بەتاتۆ خوەی فەلەستینیگە. ئا. بەس ئیمە خوەنیسیمنێ، ئیمە وە دزیەو خوەنیسیمنێ. خوەمان زانسیمن چە لەتی نووسیاگە. یا مەسەلەن نووساسێ تێ فلانە شەخسیە، عەلی ساڵح سەعدی کورەیگە، ماڵی لە کورە بیە، هەم چی، عەبدولکەریم قاسم ڕاتبی چەنی بیە، عەبدولسەلام عارف ڕاتبی چەنی بیە، یعنی ملخص. ئیسە لە مەکتەبات مەوجودە کاکە؟ ئا، متوفرە، فرە متوفرە. العراق، حەنا بەتاتۆ. بەڵێ. کاکە، ئەمجا ئیمە چشتێ تر دیمن بوەخش، داڵێک سەی قسە. فەترەیگ هات لە 90ەگان، ئا، ئەو مەوقع زانی جایەڵ و دووس داشتیمە تەڵاوی چونکە خوەی وشک گشت مەمنوعی مەرغوبە. مەرغوبە، ئا. مینێ فێر هن کردیمن، کتب دینی. ئا. کتب دینی ئەمجا ئەگەر وە زوور هاتە دەست، ئەگەر بگردانت ئعدامت کردن. تەمام. دو نوع لە کتاب ئەو مەوقع مەمنوع وی. کتب دینی و باس دیانەت بکەن، ئاینی بکەدن و کتاب کوردی قەومی. ئا. ئەو دو چشتە ئیمە لێرە لە بەغدا لە لێ ناهەنی کردیمن، دەفرێ ناهەنی بیمن، یعنی حەقیقە ئەگەریش باوەردای دێ ماڵ، باوگت برات مەنع وەت بابە یە تو چ هاوریە، مصیبەتێک، شەڕ ڕامان هاوریەسە ماڵ. تەمام. لەوا چشتیگیش بی. ئا، ئا، تەمام. ئەو مەرحەلە گشتی تەواو بی. هاتیمە لە شوێن ڕوخانن، وەکو جەنابد وەتی، وەتی گشت چشتێ ئەڕاد وازە، هەرچی ئویشیدن بویش. ئا. هەرچی نووسید بنووس. بەڵێ. یەیشە ئیشنە پێ الحرية الغير منضبطة. یعنی مە ئیسە توێنم بچم تەئسیس جەریدێ بکەم، دویژە جەنابد و جەنابد توێنم ئەشکال قسە وەتن بکەم. ئەیشە، یەشە نیو. یەشە نیو. ضوابط، گشت چشتێ ضوابط دێرێدن. تەمام. ئیمە چشتی وەتیمن لە بدایە، ئینسانە وەختێ هوکارەی چوینە شتەیلە بیمن، لە جەریدە فێر بیمن. ئا. نویسانن، خوەنستن، فکرت گەورا، گەوراترەو بی. ئا. بەڵێ. ئیسە، یعنی تا ڕاد یعنی بشم من ثقافەی مەردم، یە بەرنامەجی هەسە هەن ناوێ عائلتي تربح. بەڵێ. لە MBCیە. ئا. یا تو سوالێلە پرسێگ هەن، یارو شەکەرچی. ئا. پرسێگ و بزان مەردمە چە جوابی دەن. یارو سوالێ پرسێ ئویشێ کام حەیوان متەوەحشێک هەسە دگان نێرێ؟ قەڵوێ نێرێ، قەڵوێ یعنی ئەنیاب. یعنی دگان نێرێ. یارو جا جواب دا لە ئەسەد. ئەسەد دگان نێرێ؟ وت هەر ئەسەد، دەستی خۆی بدڕێ. جا حەقی نییە؟ جواب شەکەرچی. وت یعنی ئەسەد تی گشتی شی معلومات یە دليل، دلالة على أنه اطلاع نییە، صفر. صفر، صفر. ئمجا یە کارتێ گەورایگە. تا گەر هاتیمن ڕەسینە مەرحەلێک، تەکنۆلۆژیا و ئەنتەرنێت، ئی سۆشیال میدیا کە گشتمان دوینیمنێ. ئەگەر چشت بەسیتی لەوەیشە مەنی، ئەوەیشە نەمەن. دی تەواو. قەضا تام. ئمجا حتی ئی سۆشیال میدیایشە ماموستا، داڵگ حسین حتمەن جەنابدان زانین. حتی ئیشە فرە فرە، یعنی وەرجە کەمێ من و جەنابت باس کردیم، ئەڕامان باس کردی، وەتی می ڕجێ لە متابعە کارەیل علمی کە من پاراسایکۆلۆژی و پاراسایکۆلۆژی و یانە دوینیدێ چشت مهمە، یە لە کورە دوینیدێ؟ لە ئەنتەرنێت دوینیدەوەی. بەس تا ئەگەر بچی فێر چشتەیل تر هابط بکەی، بێ معنا بکەی، ئەوە خطورە ها لەورە. چەند نەفەر وەک ماموستا فرێدون چوو مینێ مواضیع پاراسایکۆلۆژی کێدن؟ یا مواضیع علمی کێدن. کەم هەس. هەر کە ڕەغبە دیرید، ئی مواضیعەیلە ڕەغبە دیرید. چەنیگە داڵگ حسین، سوالەگە؟ هەلئان کەمتر لە 50، 50، وەڵا مستحیلە. وەڵا متفائل. لە سەدی 20یش نییە. ئەگەر 10 یا 15 لە سەد بوون، یا ئیمە. کلی مواضیع تافه و مواضیع تەرفیهیە، ئەیە مشکلەگەمانە. خودی مە باسمان بەنێ، ئێ دەفە تیمەو باس شعر و هونەر کەیمن. ئیمە خاسێ شەونشینێ دیریمن ڕا خۆمان، چیمن هەر گشت باسی کەیمن. ئەدی گشت باسی کەیمن. هاتیمەوە ڕێ بەشیشەو، ئێ دەفە باس کتاو کردیمن، باس جەریدە کردیم، باس ئەنتەرنێت وە کورتایی کردیم وە کەمی. تێمەوە توام مامۆستا لە جەنابت بپرسم، بایمەوە ئێ دەفە بیلا ئەیە ئەڕای کورد خۆمان بودن، ئیمە باس عام کردیمن. ئیسە توام وە تایبەت باس شاعرەیل و نویسەرەیل خۆمان بکەید ئەڕام. ئەوسا و ئیسەیشە، من و داڵگ حسێن یارمەتیت دەیمن هن ئیسە. بەس باس ئەوسا ڕامان بکە. لە بەغدا کی داشتیم؟ چە نویسان؟ زانی چە؟ ئیمە دو شکل شاعر و ئەدیب دیریمن. خاس. دیریمن زیاتریان کوردن بەس وە عەرەبیەو نویسنن. یانێ بلند الحیدری مەسەلەن. بەڵێ. یانە یا شاعرەیلیگ بی کورد بین، ڕەسافی، ڕەسافی. زەهاوی، یانە کورد بین، بەس وە عەرەبی نویسانن. بەس جیلیگیش بی، عەبدولستار. جیلیگیش بی وانە خوان وە کوردی، یانی شعریان کوردی بی. بەڵێ. چە کوردی بیشم، سۆرانی یانێ، یا کوردی خۆمان. خاس. کوردی سۆرانیش ئەو، یانی فرەسە، شاعرەیل فرە دیریمن ئیمە. هە لە ئەحمەد خانیەو بگرێ، ملای جزێری بگرێ، فەقی تەیران بگرێ. ئەیە چوی مامۆستا، چوی ڕەسیە دەسدان؟ شعر ئەوانە چوی ڕەسیە ئیوە، یاگە تا ئیسەیشە مەنە، ئیمە کە کتاویان خوەنیمن. چوی ڕەسیە دەسدان؟ خۆی چە بێ بەتەن، یانێ هەنێک هەسە، بەس بیشیم جەریدەی کوردستان. خاس. جەریدەی کوردستان چشتەیلێ لە شعران ئەحمەد خانی نەشر کرد. خاس. یا جەریدەی تر هەم نەشر کرد. قانع. یعنی عەمودی خەسوس ئەڕێ تەخسیس کردی وەڕای. فە ئەوەنیش بوی ئەوسا، یان هەم طبع کریا دیوان و چشت داشتن، یعنی. حتماً لە عراق نەوی. نە، لە عراق نەوی، نە، ئەبەد. یعنی لە خارج بوی، یعنی بوی. خۆ تە ئەگەر بزای یەکەم چشت کوردی طبع کریا وە کوردی و نویسیاگە لە ئیتالیا کریا. قەسێک بی. ئۆف. وەڵا ناوی زانستم، بەسە لە فکرم چیە، بەس وە ئەوەل هەنێ بی، قەسێک بی، کتان کرد وە کوردیە و ئەوەل طبعێک لە ئیتالیا. من جا نەشر بی و شعریش زوان وە زوان ڕەسی. ڕەحەت من. ئاخر مەراحل، شعر وە مەراحل هات مامۆستا، بوەخشێ دەمە ناو قسە. شعر وە مەراحل هات. طبعاً. فترە وەتنە بێت نەقلی، یعنی تە ئەڕای من وەتی، مە ئەڕای یەکێ تر وەتمێ، لەوا تا ڕەسیە ئیسە. فترە تر هات وە کاسێت، یا قەدیمان تەزینان کردن. کەمەلیان تەدوینی کردن و نویسان. زانی چ، ئەوەڵ تەدوین ئەوسا، یعنی جیشن ثقافە گشتێ لە جامعەگان بی. جامعەگان یا خانەقا وتنە پێوە بین. لە ناو وانە بی، مەلاگان ئی چشتێلە خوەنین. بەڵێ. لەلیان خوەنین و لەلیان نویسانن و لەلیان کردن، یعنی شەرت نییە گشتێ باس دین و دیانە بکەن. دی باسێکیشە باس ثقافەیش داشتن. مامۆستا، ئیسە چشت خاسی خستیە هویرم. ئیمە لە مسلسل سوریەگان قەدیمەگان دوینیمن، دیمنە. وە چەو خۆمیش من دیمە، لە خانەقین بی، بەس من باس بەغدا کەیمن ئیسە. لە ماڵەگان نیشتن ئەڕادان بخوەنن. مەسەلەن شیرین و فەرهاد، ڕوسەم و زوراو، لە ماڵەگان خوەنستنان. من دیمان جەمەو بین لە ماڵێگ و یەکی کتاوی واز کرد و ئەڕایان خوەنست. ئیمە لێوان نەوی، بەس ئیمە یەک لە خاڵوەیلم خدا ڕەحمەتی بکەی، دایمەن یەکن هاورد خورشید خاوەر. خورشید خاوەر، ئا. خورشید خاوەر هاوەرد و خوەنیە ڕامان، مە یعنی. ئەو ڕووژێ هاوردمێ، خورشید خاوەر تازە کەفتە دەسم. ئمجا ئەنواع شعرەگەی یاروو کوردەیل ئەنویساننێ، چ نەوعی بی؟ گشت شکلی هاتێ. ئیسە بابەدا ئەوەل شعر کتابێ. حر، شعر وەرجە شعر، شعر حریش دیریمن. بەس وەرجە شعر حر و وەرجە ئەوەل، یعنی، شعر کلاسیکیمان عەرەبی هاتێ، فارسی هاتێ، مختلطە. وەرجە مدە من و ئەبو مستەفا باسن کردیمن، باس ئەحمەد خانی کردیمن. ئەحمەد خانی، تو دیوانەگەی بخوەن، فەلسەفە هاتێ. ڕاست. تاریخ هاتێ. واقعاً. جغرافیا هاتێ. ثقافتیگە. خۆ گردیەو کردگە. وە قەناعەی مە، یعنی، ئەڕا چە مختلفە داڵگەسێ؟ حەتمەن ئەو ئینسان ئەحمەدی خانی ئەڕا مختلفە وەل منا؟ خۆ ئینسان هەر کە هەنی دری، یعنی. متعدد. موهبەیگە، بەهرەیگە. موهبەی دری. تعدد. موهبەسە. موهبە. یعنی، تەماشا کەی دەتێ فارسی هاتێ. عەرەبی هاتێ، عەرەبی فرەس. مەتەن ئویش قەد ممکنە ئەڤ چەرخی لەولەب، طالع ببتن ژ بۆ مە کەوکەب. یعنی تو، یعنی لازم بنیشم ئەڕا شەرحی بکەم. مەتەن کەوکەب، تماشا کەوکەب یانیش عەرەبیە. عەرەبیە. طالع چەسە؟ هەم عەرەبی. کاکە، تا ئیسەیش هەم شعرامان کەفدە تی، کە وشەیل عەرەبی یا فارسی کەفدە تی. بەس ئەی وە طریقەیگەو ئوشیدێ. سەبکی کوردیە. سەبکی کوردیە. ئەی خو حەتمەن توێنست وشەیگە ڕێ بیندە وە کوردی، وەلی ئەو مەقسەدیگە لێ داشت. تواس یەک نامەی بڕەسنێ. یعنی حتی سیاسیش ئەتێ بی. یعنی ئویشی مەتەن ئیمە ئەراچە بی دەولە بمینیم. ئیمە ئەراچە حکم نیاشتویمن. ئەرا ئیمە ئەگەر مەتەن حاکمی بیاشتیامن، هەم ئیمەیش ئیسە نرخمان بی، یعنی چی، یعنی قیادەتێگ، قیادەی بیاشتایمن وە عالم، یعنی ئیمەیش ئیسە هەم دەولەتی بیمن، کتابە داشتیمن، داشت. طبعا قسەی ئەحمەد خانی، یعنی فکر ثوری ئیسە نییە، وە 350 سال قبل ئیسەس. 350 سال. فە ئیمە دەما دەم داخرم جا ئیمە لە لای ئیمە لە عێراق فایق بێکەس بی، هەژار، قانع. قانع بی، کوردی بی، سالم، کوردی. لەو بەر سەی یاقوب بی، سەی یاقوب بی، بێسارانی بی. یانە گشتی شعرا، ئیمە شعرا کورد فرە دیریمن. کورێ وە کوردی شعر ئەخوەنین، شعران کوردیە. ئەنویسان. وە نزیکە مامۆستا، نە نزیک ئیسە. نە نزیک ئیسە. فرە هەنیە چیمنە پنیەوە، بەس تازەگانمانیش نە تازە ئیسە. توام تازە بیلە ڕێ کەمی تر. وەرجە تازەگە. ئەو فترە ئیمە داشتیمن مەلا نامدار. خۆ. مەلا نامدار مەموو باوگ ئاسیە کەمال هەسە، ئیسە ممثلەگە نییە؟ ئا. مەلا نامدار شاعر خاصی بی. بەس هەر هەفتەیەک هەنێ داشت لە ئێداعە. ئەوسا ئێداعە چوو ئیسە نەوی تەسجیل بوو و بچوو بن. نە، مباشر. مباشر، چێگە کەنەیە خلاص کرد، هەتا وشێنێ، خۆی وەل یەک کوڕی بیا، کەسی بی وەلیا. ئیشی لە بان ئەوسا پاکەت جگارە بی، پاکەت جگارە. وشیان لە بان پاکەت جگارە نویسایە و چی لۆرە خوەنیە. لێوا بی، مەلا نامدار. وەڵا مە کوردی نویسا، کوردی نویسا مەلا نامدار. کوردی خۆمان. کوردی خۆمان. خاصە وەخت تەورێ هەن بیت، 14 تەموز بی مەدح عەبدەلکەریم قاسم یانە کرد. خۆی گشت تەورێ وەختی تێ لە بدایەوە یەک مەجال بەسیتی دێدە کورد، ئویشی حەق دیرین و بویشن و هەرچی ئویشین بویشن، بەس سنەلی بکەن. ئا، لە شوون ئەوە خنکنێدە. خۆی مەدحیشی کرد، ئاخە مەدح عەبدەلکەریم قاسمیش کرد. ئەخۆ حەتمەن ئەوی کرد. کەفتمە شوونی، وتم بچم بزام دیوانەگەی بینمەوە. چیمنە ماڵیان، ماڵ کوڕێ، ماڵ بەرارزای بی، ماڵ بەرارزای بی. ماڵ بەرارزای وت، وەڵا مە هیچ لام نییە، بەس قورئانی دیریمن، دایمەن چشت ئەنە ئەوێ، قورئانان ئەوێ مەنگەسێ، بەس قورئانە گەورا بی، ئەقرە بی، یعنی. یعنی تقریبا چەند وەرەقەی جەریدەی بی. خاص. ئا، دامێ کردم بزانم بەڵکی چشتێ تێ بینم، شعرێ چشتێ تا نەقلی بکەیم، نەشری بکەیم چشتێ. بەس چشتێ تر نویساوێتێ، مذکرات نویساوێتێ، بەڵێ. چشتێ لێ وەن مهم. ئا، ئەو داشتیمن، یا خود داری ساری داشتیمن، داری ساری، خدا ڕەحمەتی خدا ڕەحمەتی بکەی. داری ساری شعرێ لە گشت شکلی بی، اجتماعیەتی بی، سیاسیەتی بی، ثقافیەتی بی. یعنی ئەی پیاگە یەک ئیمکانیە داشت، خۆی بنیش بی، یعنی ئەو بیش ئوستاد جامعە و خوەنین و کلیە و چشت ناشت. وەتی من شعر مەوهبەسە. مەوهبە خاصی داشت. مەوهبە خاصی داشت. فکریش داشت. یعنی شعرەگانە وەختی تەماشا کەی بەس باس ثقافە کەی ئەڕات، باس مجتمع کەی، باس هنە ڕات کەی، ئینسانێگە مدرکە، یعنی ئینسان بەفامێگە. حتما. و خۆی خانچیش بی لە هەن، لە شارع نەهر، خانچی بی، لە ناو خانێگ بی. حتی یە جار حسێن جاف، سڵامان سڵام ئەڕای دکتۆر حسێن. ئەڕای دکتۆر حسێن. وت ئیمە جار بێ چیمنە سەر لای لە خانەگە لەورە، تەجەموعات. دکتۆر حسێن کە ئوشی تەجەموعات داشتیمە، دایمە چیمنە سەر لای لە خانەگە، نیشتیمنە سەر لایەوە، یعنی چوی سەر سیمە نیشتیمە، شەونشینی کەیمن، نشین باس کەیمن، ئشی وەلی باس کەی. فن ملتقى، ملتقى ثقافي. ملتقى ئا، لەوە هەن بی. وەل داری. ئا، ئیجار یەکی تریش بی، محمد دارە. محمد دارە. محمد دارە بلیمەتیگ بی، یعنی دی دوای ئەو نییە. یعنی شخصیە یعنی عجیبی بی. یعنی باس ئەڕان تاریخ حیات ئەڕان باس بکەم. یا وت من لە بەغدا بیمە خۆ هەندو، یعنی هەر لە ملای، یعنی خو نە مەدرسە نەخوەنی ئەبەد، یعنی بیش سەفیە کو دو. هەر لە ملای بەس هەندو. شاعری بی؟ شاعر فارسی، عربی، کوردی. وە چێ نویسا ئەگەر ڕێ نابرست؟ لە ملای خوەنی. ئا، لە ملای. لە ملای، ئا، وت لە ملای خوەنیمە. هۆکارەوەن جا بەچە، یعنی، وت مەسەلەن ئمڕوو ملاگە سورە داسە پیمان لە قورئان حفظی بکەیمن. وت مە وە حفظی کردم، سورەی دویای وەیشە حفظ کردم. یە وەتی من یە مەوهبە و یە بەهرەگە لە خودا سبحانە وتعالی داسە. ئینسان تەموحی. خۆیشی وەی جورەسە. بەس ئەو یعنی حیاتێ، مع الأسف دیوان، وت دیوانانم گشتی سوزانمەسە، وت داشتمە سوزان لە رخی چیە هەم وەختی نیە. بەس ئەو یعنی شخصیە، توێنم بیشی من محمد دارا شخصیە عالمی بی. صح. وت مە وەخت خۆی هەن بیمە، مراسل جەریدەی مصریگ بیمە، هەن حربی بیمە لە بەغدا هەن. جەماعە هاتنەسە ڕا بەغدا، جبهە تحریر ئەو هەن لەوە هەن تحریر ئەندونیسیا. ئەندونیسیا، خە ئەندونیسیا مستعمرە هۆڵندیگ بی. صح. فئەوانە هاتنەسە ڕا عێراق، لێرە فەرعی واز کردنە، مناضل بینە، یانێ ثوری بینە. یە کەفتێ وەلیان، چە مەقەڕێگە ڕان واز کردگە. کەفتێ وەلیان ئەرێ تەطەوع مەتەطەوع. خۆی ناخودی تقریبا باسەوە وەل وانە کار. جا چە، وت بردنەسە مە ئەڕا ئەندونیسیا. ئەڕا جاکارتا. وت وە کورەو چگمە؟ وت چگمەسە مەغرب، لە مەغرب چگمەسە ئیسپانیا، لە ئیسپانیا چگمەسە لەورە وەل وان جەنگ کردی ضد هۆڵەندا. جا وەتن دانەسە پێ مواطنەیە، هەن یان مواطنە ڕەمزی دانەسە پێ. مام کاکە، ئیسە دیوان و هەندێری نێ خۆ وەتی سزانێ. وەلیان، وەل خۆم کار کرد یان وەل مانە. خاس ئەوە دووان داشتیمن، داری و داری ساری، مەلا نامدار. مەلا نامدار. هەنە، محمد دارە، محمد دارە، حتی محمد بەدریش شعر نووسان. ئا، محمد بەدری. گەورە، خدا ڕەحمەتی بکەی. خدا ڕەحمەتی بکەی. بەس محمد دارە وشی وەختی نیە جمهوریە مەهاباد کریاگە، وت من لە ژێر نەگە نەسایب بیمە، قاضی محمد هەن کردە، خطاب دایە، منیش شعر وتمە. بەڵێ، ئەو وەختە خۆی پیا گەورە بویە. کاکە تو خۆت دیدان، جەنابت دیدانەوە، داری و نە وەڵا، یان نێوشیم نەڕسیمە، بەس علاقە وەلیان نەهشتمە. بەس محمد داران منیش ڕسیمە هەن، محمد بەدریە بەس. محمد بەدریش من ڕسیمە. دیمە وەڵا، دوشجار نیشتم وە لا. محمد بەدری هەنیش دێ تەرجەمە هەنیش کرد، دیوان بابە تاهر هەمەدانی. بەڵێ. تەرجەمەی کردە سەر عەرەبی. یەکێگە لە جوانترین کار محمد بەدریە. دیرمە، مە هەنە تەرجەمەی هەن وە عەرەبیە و تەرجەمەی کردیە. هەن شعر بابە تاهر هەمەدانیە. لە شوون ئەوە ئیمە ڕەسیمنە وەختە، ڕەسیمنە ڕژیم بەعس و حکم بەعس لە، بویشیمن لە 68 تاگەر ئەیانە بیان، ئەیانە هەر لەو وەختیشە بیان. وەلی هیچ تقریبا ئینتاجیان دیار نەی چووکە گشتی وە ترس و خۆف، وە چە کورد هیچ مەجالی. محمد دارا ئیجار چێ ڕا هۆڵەندا، لە ئەندۆنیسیا چێ ڕا هند، لە هند چیام چەند ساڵ مەنیوگە، ئیجار چێ ڕا حالە بی وەک من بەتە وڵات خۆیشی، چ بەسەر کورە هات، تواسرە بکوشنەمیش، یانی هەن بی خۆی. یانی دەروەدەری کرد. ها، خۆی دەروەدەر میۆلی ساری بی، یانی خۆی. خاس. ڕایەسە یانی هەن کرد. بەس ئەبوو ڤیان، تو محمد دارا التقا وەلی کردد؟ وەلم کار کرد، ئیمە لە وەختی مجلە. پەیدا، سوالی نەکردد، وەت دیوانەگەی وەت سوزانە، مەسیە ئاخر زای چە زیالەگەیان چوو لە حکوومەت و یەعنی شعرەگەی ها ثوری؟ ئا، شعرێ ثوری بی. بەس ثوری چشتی نیاشت. نا، یە چونی وەختی سزنیدان، باوەڕ بکە لە دەماغیش سزیێت، خەڵاس تەواو، نەمینێت. بەس یە خەسارەتیگە. خەسارەتیگە. یعنی مە یعنی فرە فرە علاقەم و فرە دووسی داشتم، حتا من خەسارەتیگە ئەڕا ئیمە. من و کاک جواد بردیمن دەفنێ کردیمن لە نەجەف. کاک جواد سەرێ سەهری جەریدەێ تەئاخیە. بەڵێ. من و خۆی و دو سێ کوڕ لە کوڕێ لە خۆمان بردیمنێ. براگە، یەک لە براگانی وەلمان هات و بردیم دەفنێ کردیمن. بەس هەن بی، یعنی ئینسانی بی، عیسامی بی، عجیب بی، یعنی محمد دارا یانی یەکێ بی ئوشمە بخوەنین، مەدرسە نەخوەنی و خۆی مساحە جەریدەی عێراق بی. کاکە ئیمە باس ئەیانە کەیم، بۆ خدەمە ناو قسەد لە جارێ تر، و هەزار جار ئوشمێ تاگەر زڵم یەکێ نەکەیمن، تاگەر یەکێ لە هویرمان نەچوودن. ئیسە ئیمە یە زانستیمان، ڕۆحیان شاد بوودن. هەم داشتیمن ئەو مەوقە، ئەگە چشتێ بایدە هویر جەنابت تاگەر ڕێ تاریخ بویشیمنێ. وەڵاهی دڵم نەکریەن وە بێ ناو. ئێ سێ چوار کەسە ئیسە ئەویانە دنیان بی، وەلمان بینێ، لایەن من محمد بەدری هەم برادرم بی و محمد دارا خو وەل خۆما بی 24 یانێ بی، ڕووژانە گەشتی وەل خۆم بی. بەس داری ساری و مەلا نامدار، مەلا نامدار من مناڵ بیم ئەو وەختە، لەوە لە 58 ئێمە چەند عمرم بی. بەس هەن داری ساری دیوانانێ ڕام هاوردن، وەڵا تواسم کارە بانی بکەم، نیەزام چۆ پیان هات. بردنێ لی، بردنێ نیەزام چۆ پێ. ئەوەیشە خەسارەی گەورە. خەسارەی گەورایگە. ئەوەیشە حەقیقە خەسارەی یانێ گەورە. یەکێ ڕامان هاوردەی، ئنسان محتەرەمی بی، یادی وە خێر، ئەو نە خودا ڕەحمەتی بکە، ئەبو شیرین. بەڵێ. کەریم. سڵاو ئەڕای ئەبو شیرین. بی. دە ڕامان هاوردەی دیوانەگە، ئەبو ڕزگار و ئەبو شیرین هاوردەی، بەس نیەزام دویاخر، قەیرێ لە بانی کار کردم، نیەزام چۆ پی هات. نیەزای چۆپیان لە خۆت نەمەنێ؟ نە، بردنێ لیم، بردنێ، دی نیەزام چۆ پی کردن. حتی مادەی شعر و مادەی ثقافی و کولی هەم اتصال و ترغیب و ترهیب طبعاً داشت. هەم وە اتصالات و احزاب، مە احزاب، جا عجیب ئیانە کرد. رەغب بەنیادەمە کرد و ترهیب هەمێنە ئەرەیانە کرد، لە فیەمستیمن لە دارا وەتد دیوانەگەی سوزان، یە لە تەرهیب، لە زیەلگی، تەبعەن. سوزانی. بەڵێ، باس وەلدانا فرە خۆش، ئمشەو باس فرە خۆش بوو، نەڕەسیمیش باس شاعرەیل ئیسە بکەیم کە وەی زاراوە قسە کەن. حتما ڕووژ تر نیشیمە یەکەوە و باس کەیم و بانە شەو نیشیم باس یە کەیم، باس شاعرەیل ئی زمانە کەیم. ئی زمانە کەیم. خدا عەمریان دریژ بکەی و بمینیگە. و دەم جەنابیش خۆش بوو، ئمشەو سلامەت، شەکەتت کردیمن، دەمدان خۆش بوودن. بیلا من بچم وە دوارە. بچی، خدا وەلدا. فرە خۆشحاڵ. خۆش هاتێ.